एक माई थी, एक माई ने उनको एक छोरो थो, ने गप्पा देने में इतरो होशियार थो वो कि आखो गाम उकी गप्पा ना से परेशान थो। कदी कोई के कई की देतो, ने कदी कोई के कई दी देतो। 12 हाथ कांकड़ी में 13 हाथ का तो बीज बतई देतो। ने उकी इनी गप्पा से उका गाम आला, उका पड़ोसी ना, उका मोहल्ला का, उकी माँ, ये सब घणा परेशान था। तो उकी माँ ने एक दिन तंग आईन क्यो कि छोरा, देख, तू है नी, ई गप्पा देना का काम बंद कर दे। गप्पा कोई के भी जीवन में देनी नी चाहिए। कोई अपनी बात का सही समझी जाए। मान लो कोई अपन की दां यहाँ तो कमर कमर पानी है, अने वो उतरी जाए उना पानी में, न मालूम पड़े कि माथा ने छेक थोड़े ने उका कई हाण जोखम हुई जाए। इकाले जीवन में कदी भी कोई के कई गप्पा नी देनी। अब वो देवास जाए न, उके मान लो भेंडी बिके 2 रुपये किलो, तो गाम में आए न 10 रुपये किलो बतई दे, 10 रुपये किलो हुई गयो भेंडी को भाव ने, आखा गाम की भेंडी तोड़े न बेचई दे वो तो। जानो वो यूं सोचे कि यार, अपनी भेंडी आवेगी, जब तक आगे ये सब निपटी जाए, तो अपनी भेंडी महंगा भाव में बिकेगी। असी तरह तरह की तमाम तमाम कजा कई कई, वो तो अपना से सोचा ही नी। असी बत्ती देतो रहतो तो एक दिन गाम का भेला हुई गया, न उकी जी के क्यो कि था छोरा के समझई ले, यो बत्ती देणू बंद कर दे, नी तो ये गाम से भगाई दांगा हम। तो उकी माय ने क्यो कि देख छोरा, इना बुधवार का दिन का बाद में तू बत्ती मत देजे। अने आज बुधवार ही है, या जा अने थारी या गप्पा देने की आदत का की छोड़ीन आ। तो उन्ने मनो उकी जी का क्यो कि जी एक काम कर, अच्छा आलू का परेठा कर दे ने, भज्जा कर दे ने, थोड़ी सेव धर दे ने, कांदो धर दे ने। आज तो जऊँ ने इनी गप्पा के इतनी दूर मेलीन आऊँ कि या गप्पा आज का बाद इना गाम आड़ी मुंडो करीन भी नी आए। गप्पा छोड़ने जई रह्यो तो देखो कि माय के कसे पटई रह्यो कि जी तू तो अच्छा पूरी भज्जा कर दे ने, परेठा कर दे आलू का ने, हूँ जऊँ ने छोड़ीन आऊँ। तो माय ने क्यो कि ठीक है, छोड़ने जई रह्यो है तो आलू का परेठा कर दिया ने, साग रांध दे अच्छी झमाझम ने, उकमें लूण ने मिर्चा ने, ओ हो भैया ने 20 रुपया दे दिया कि सेव ने जा, छोड़िया जे म्याड़ी जाई रह्यो एक। छोरो गयो गाम से 10-5 किलोमीटर दूर ने एक अच्छो देख्यो उन्ने तो आंबो खेते। अने भैया खई ली वहाँ सगली रोटी ना गपागप ने पूरी ने भज्जा ने सेव ले गयो, वाह ने कांदा ने टमाटर ने, ओहो हो, मजा आई गया। ओ के तो एक का खेत में से मेथी की भाजी उखाड़ ली उन्ने ने, ओ के तो ऐसा आनंद आया साहब रोटी खाने में। और ओ के तो पेट हुई गयो बिल्कुल तुम्बा। अने वो तो सोई गयो उना झाड़ नीचे छायला में। अन देखे ते 5:30 बजे नींद खुली उकी, वो थारी की, अने अबे घबराणो कि हे भगवान, गप तो मने छोड़ी नी न 5:30-6 बजी गया, अने अभी तो कम से कम 10 किलोमीटर दूर और छोड़नी थी, के गप छोड़नी, आदत बदलनी। देखो, आदत बदलने का बहाना बनाई रह्यो। तो भैया, अब उन्ने क्यो कई करूँ रे, तो कहे, "यार, अब 10 किलोमीटर चलूँगा न पाछो हूँ, चलो, हूँ तो घर आला के की दूँ, गप्पा छोड़ आयो, अन फिर जो है कि काल परसों की जऊँगा, जद छोड़ दूँगा।" तो वहाँ से पलटीन आयो, अन गाम का उकी बाट देखे। उकी जी ने जब तक 5-10 के की दी कि म्हा छोरो तो गप्पा छोड़ने गयो है, आज का बाद गप्पा नी मारेगो। तो गाम में बड़ी खुशी दादा, गाम में सब खुश कि आज तो भेरियो गयो गप्पा छोड़ने, आज का बाद भेरियो गप्पा नी मारेगो। तो आखा गाम का खुश ने 5-10 बेरा हुन पतासा ले लेन बैठे कि बीर भेरो आवेगो गप्पा छोड़ी ने पतासा बांटांगा अन गीत गावांगा। गांव को माहौल छोटी छोटी खुशी ना का असा ज मनावे। ने कई हमारे यहाँ हाथी घोड़ा थोड़ी झुलाना पड़े, गांव में कई भी खुशी होय तो लाया 2 किलो पतासा, लाया 1 किलो शक्कर, लाया 1 किलो परमल ने खुशी आखा गांव में। तो भैया भेरियो आयो ने गांव का टटकिया ने सब बई बेन ना आसपास हुई गयो, "माजीड़ा, हमारो भेरियो तो गप्पा छोड़ीन आई गयो।" अने भेरियो बड़ो खुश, एक दो ने तो भेरिया का हार पेरई दिया। तो कह के, "बीर, कहाँ छोड़ीन आयो गप्पा? कई आफत तो नी पड़ी?" तो कह, "अरे जी, कई आफत पड़ी? बाल बाल बचीन आयो हूँ।" तो कह, "कई हुई गयो?" तो कह, "हूँ माँ गयो उना अम्बा नीचे, अने माँ मने रोटा पानी खाईन सोई गयो हूँ। अने म्हारी नींद खुली तो देखूं तो शेर दहाड़ मारी रियो।" "अने हूँ घबराणू।" "ओ माजीड़ा, फिर कई हुयो रे बीर?" "अरे फिर कई हुयो कई, हूँ उना अम्बा पे चढ़ी गयो।" "फिर कई हुयो रे बीर?" "तो वो शेर म्हारा पच्छे आयो ने वो भी अम्बा पे चढ़ने मंडी गयो।" "तो फिर तो जी म्हारे इक्की आई गई, अन हूँ इक्की करने मंडी गयो ऊपर से।" "तो फिर कई हुयो रे बीर?" "तो वो शेर म्हारी इक्की की वा पकड़ी के अन ऊपर चढ़ आयो। कम से कम 15 फीट।" "ओ माजीड़ा, फिर कई हुयो?" "तो कई हुयो, म्हने इक्की बंद कर ली तो शेर धड़ाम से नीचे पड़ी गयो ने शेर मरी गयो। जद जईन हूँ घर आयो।" तो आखा गाम ना ने माथो कूट्यो कि तू गप्पा छोड़ने गयो थो कि गप्पा हाजू लेने गयो थो। असी गप्पा छोड़ने आयो हमारो भेरियो। सबके इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। कहानी कैसी लगी, जरूर बताओ जो। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का भव्य शोरूम, बाईपास चौराहा, शिप्रा, जिला इंदौर, मध्य